Laxbar n lmuɛjizat-ns lkmn kra iga tmani. Igut ilmma mddn iṭfurnin Yasuɛ bahra bahra. A sidi-tnɣ, ṣṣafd mddn ad ddun, ad ftun s igran d lmwaḍiɛ-ad lli aɣ ssutlnin, a ngis ruḥn sigln s mad cttan, acku ur illi yat ɣid. Fkat-asn kunni-nit mad cttan. Walainni ur darnɣ bla smmust n ugal d snat tslmin. Ar k-ntckar a Rbbi Bab-nɣ, agllid n ignwan d wakal, walli d-issufuɣn aɣrum ɣ wakal. Lmuɛjiza ayad. Lɛjb ayad. Nca kullu aylliɣ ncbaɛ. Nsmun 12 n taryalt ɣ aylli aɣ-d-icaḍn n igzman n uɣrum. Lmuɛjiza-yad tga ɣ lɛjayb lli aɣ-d-issktayn lbarakat lli aɣ-d-ittawi Yasuɛ, d is ax ixṣṣa ad t-nṭfur. Man wa giwn iran ad didi imun? Nkki rix a k-ḍfurx a sidi-tnɣ. Walainni ajj-i zwar ad ftux a nmṣifid d ayt tgmmi-nu. Wanna igan afus-ns f uwallu ar n ismuqqul s tɣurdin, ur igi i tgldit n Rbbi. Wanna iran a yi-iḍfur, inakr ixf-ns, yasi ṣlib-ns kra igatt ass, iḍfur-iyi. Acku wanna iran a ijjnjm tudrt-ns ra stt ijlu. D wanna flli ijlan ixf-ns ra t ijjnjm. Acku man ṣaḥa n bnadm iɣ kullu irbḥ ddunit, ijlu ixf-ns? Han wanna sri ur irḍin ula irḍa s wawal-inu, ur ra srs irḍu yiwes n ufgan akud nna d yucka ɣ lmajd-ns d lmajd n Baba-s d lmalayka-ns srs ẓlinin. Han lḥaq ad awen-ttiniɣ, llan ɣid ur rad mmtn ard ẓrn tagldit n Rbbi. Ad ur tikṣaḍt a tawrut mẓẓin, acku Baba-tun isfrḥ-t ad awen-ifk tagldit. Zzenzat aylli tṭṭafm ar takkam ṣṣadaqa i ddrawc. Skrat iqrban lli ur ttxunin, tgm-in lknz ur itmmun ɣ ignwan, ɣilli ɣ ur ra sar cḥun. Acku ɣinna ɣ ur ra t lkmn imxxarn, ula ra t n gis ct tukka. Acku inna ɣ illa lknz-nnun, aɣ ra yili wul-nnun. Wa tamɣart, han tfukkit ɣ tmaḍunt-nnem. Smuqlamt! Smuqlamt! Tjji! Lmuɛjiza! Lmuɛjiza! Lmuɛjiza yaḍnin! Tulɣa i Sidi Ṛebbi. 18 n useggas, ad aɣ-k-yajj Ṛebbi, a Sidi-tneɣ. Sḍis ussan a s-ixṣa a gisn nskar tawuri, nutni a ɣ a ttackam a n gisn tjjim, ur d ɣ wass n sbt. Wa lmunafiqin, max ur a tnuṛẓum i uzgr-nnun ɣ aɣyul-nnun ɣ darus-d, tawim-t a t-id-tessum ɣ wass n sbt? Tamɣart-ad tga illi-s n Ibrahim, ikrf-t Iblis 18 n usggwas ayad. Is ur iɛdil iɣ as-nfsi ɣ uskrf-ns ɣ wass n sbt? Lmxzn n rruman d lɛulama n ddin kṣudn ilmma bahra x tugt n willi t ḍfurnin Yasuɛ. Sfldx is ggutn willi t ganin d ugllid-nsn. Agllid? Agllid n inḍalabn d imxxarn. Nẓra yad zund nttan. Ar d ttackan ar ttinin gan kra, ftun ttun-tn mddn. Han willi t ḍfurnin ggutn. Ad awi ur tgm ibukaḍn. Gan-t d ugllid. Ad tɛlm tḥqaqm. Iɣ sul iskr urgaz-an kra n ṣṣḍaɛ, hann rad zrx ma didun skarx. Irwas is iɣẓan. Ḥra gis luqt a nẓr ma nskar d ujalili-ad.